Daglai ni maithai angla iPhone lama baobo go. क्या बात है सर, क्या बात है सर। Siri siri maithai gadain ni barsitu. Rimi rimi hahaning khe waisoladu. Siri siri maithai gadain ni barsitu. Rimi rimi hahaning khe waisoladu. Maithai gadain janang, busuba sain janang, ning rugung ha phainang, ha dong thao si janang. Maithai gadain janang, busuba sain janang, ning rugung ha phainang, ha dong thao si janang. Juthai khrip khebo, lening masi video labi phaiphin bukha. Maithai lagi dinghi phaiphin bukha lening go. Angla lening phanthao khobo mai monja bukha, maithai sini go. Daglai ni maithai angla iPhone lama baobo go. Bobani ile phanthao bagan salai laba, bangbi, ani adong ho, kisa. Ode, malarao buthu, masi message ang tisa ladu. Nisi buthu rang jaoba mainang, daglai ni maithai ade. Nabani skala, ili phanthao ni rang kha ang nakhlai madu. Bobani messenger buthu ha nisi contact lai. Number girikha thikhade, dini sariya ning, ang khe message khlai hai tisa, number sengya, hai tisa dei. Ode, kiban la grao girikha, ode grao masi ang balao langba. Flipkart habo, daglai ni maithai de, ani phanthao soima. Nabani skala, hamsining phanthao libiyarao dongsi, go, obani ang sainliyaba phone khlaiba de, dei, nainang, stu. Dusai sala call phaiphinya go, phaibala, thikhabo, ang phaidu thikhade sengkhaning ang grao joma khe ang sibena nang. Juthai. Hai, daglai ni maithai dang da iPhone tisa ba gede jalakha, mai makha. Ish. Boni phrang de, nisi buthu like riyayarao bo, like rima nai dong dei. Madai la ang khe la gnang jat sibam thi. Nan jayaba msidu. Nan jayaba thikhade, ang gnang jakhala, phanthao samlai, ili naba naba samlai. Thiya si brai jima nangma. Obani ang baoba, ang pharai nanghi samlai bagan salai khala gnangrao buthu thiya si anane brai jima. Gobani ili danglaba. Idea hambi na hamya, ani. Thiya de. Thangbala maijang masi kharmin, minthaosiyaba kharmin khnari langnang, kala saosi sikari, hagra gejer gejer ha, jikhungma nuhi, dugrumani khajahi, dugrukha ne, lengta, saohari grihi. Ode, o hagrani dao mi bo phaikhane, phaidada bo khe naiphaikhane, naidada minidune, khrip bo. Bo subung, sikari subung, bo baokhane, ai, ang khe lanan miniba kho, laing sikari subung baolakhane, ang lengta digrubani, saohari grihi digrubani, mini naiba. Jada bo sikhe singkhane, dao mi khe. Ai, nisla nabani miniba kho? Ang ili digrubani miniba na? Dao mi thidune, ning oli digrubani miniya. Skala na jin miniba kho, sikari singbu khane. Ode dao mi bo mini dao, mini dao ne. Ode masi misi phaidada bo sikari khe thikhane. Hai, nabani miniba mithidu? Jing khrip ni habo bermai yahon gede dong. Nini la skang dese. Bo khe nudada miniba jing. Skala kharmin hamjaokhala, ani video khe hamjaokhala, ani YouTube channel khe khasaohi subscribe khlaiha. Gesa skang lang ang khe maya nangha gesa. Ang niske khainsu ladu. So, ani video lai eraning jamkha. So ang lai lening danglaba jilaba. Nalai bo khaja sin dong. Sar khe bede khaja ri phuma, bo khe sin bao. So, ani video khe eraha ning jamrikha. Next video lening, hagra ni thikhabo, hagra ha video khlaibayaba thikhabo, laobi phaibo nang, nisi support khlai. So, ani video khe naibani juthai. Thank you. Tata.